Alu mulu ngam paya linjo, nga amin Taba Yam, nga ab amin Taba Kuch, nga an amin Taba Nama. Ngo Tulu Yukum hoga pastoral range Jali NBCC hoga, ngo sol abu khumnamam bungtain. Au gada tolo dom bo nguluk ab. No tari bo amina koi ai maka. Nong klepun ngam ham to. Au gada tolo ninam hap kalam. Gada gad sono mulu konin to. Ngulam loham dasam solo ngulam jitpa. Ngulam nimur boni asak kamula apa jinam hap kalam. Nguluk nimur kunamam ngulam apa tukuk. Hap ngulum poka ya kamadu kimap. Hap mabdi ngulam alman bo ak